Kāiga, mālō ia te kātaki. Ko Talanoa kua toe foki mai ʻi te taʻu foʻou ʻaeni ʻo hoko atu ia tana gāue ki te taʻofi pea mo te vaevae ʻo talamanatu peʻe ko fakakaukau ʻo ʻuhiga pea mo te lea ʻa ʻUvea. ʻE tou fakatahi la ki ai pea mo Sualese Hanisi, ʻe faiako pea toe pule ʻi te faleako ʻaeni ʻo Sagato Ieleneo ʻi Ahoa. ʻE fakamālō atu Sualese ki siʻau kātaki pea ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō ia Kasoa ia tau fakakātaki pea mo te tuʻulaki ʻo te gāue ʻo feia pe ki ʻou tuʻaga ʻae gāue. Kua mahino kia koe Sualese ia te kumi logo ko te talanoa pe ki te lea fakaʻuvea. He ko he koloa fakafenua ʻa tātou ʻe maʻua ke tou taupau foki pea tou toe akoʻi ki te taʻi tupu ke muli mai. Koteā ia tau taʻofi ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo he lea ʻo he fenua? Mālō ia Kasoa ki te ʻaluʻaga pea mo te fehuʻi kua ke fakalavelave mai. ʻE faigataʻa ʻaupito pea toe pelepelegesi ia tona faʻahiga tali atu naʻa tuʻa kau tafau, kaʻe tuku pe ke ʻavatu ia te manatu fakafānau ʻaʻaku. Ko te lea fakaʻuvea ʻa tātou, kapau neʻe kita tupu ake ko kita ko te ʻUvea, pea kita tupu ʻi ʻUvea nei, pea ui maʻaku ʻe au mate ʻaki pe taku lea. Pe ʻe au gāue ʻi tuʻa puleʻaga pe ko fea pe ko fea, kaʻe au palalauʻi pe taku lea. ʻE ke faiako pea ke toe pule ʻi te faleako ʻaeni ʻo Sagato Ieleneo ʻi Ahoa Sualese, koteā ia he ʻu fakatuʻutuʻu gāue fakakaukau neʻe koutou nonofo ai ʻi te ʻu taʻu kua hili atu? ʻIo, au ʻamanaki ʻe ke palalau ʻuhiga pea mo toku faleako. Ko te faleako masiva nei ʻaki pe ia tamatou fetokoniʻaki fakafaiako ʻaki ia faigataʻaʻia neʻe mātou tau ki ai ʻi te lea fakafalani, neʻe mātou hola leva ke haofaki mātou e te lea fakaʻuvea. Pea ʻaki ia tamatou sio ki te ʻaoga ʻo te lea fakaʻuvea, ʻe ina haga ʻo haofaki ia te faigataʻaʻia ʻe tau mo te ʻu kiʻi fānau ʻe faigataʻa te lea fakafalani ki tana mahino, ʻe maʻuhiga ʻaupito ia te lea fakaʻuvea. Neʻe ko tamatou fakakaukau ʻi te taʻu ʻaeni kua ʻosi, ʻe moʻoni ʻe ʻi ai ia te ʻu hola gāue ʻo mātou ʻe tuku mai ke mātou fakahoko ʻi te lea fakaʻuvea, kaʻe neʻe mātou toe hilifaki leva ki ai ia te feliafā fakaʻuvea, teu fakaʻuvea, aga fakaʻuvea, palalau fakaʻuvea, meʻa fuli ʻo te lea fakaʻuvea neʻe fakaulu ki te ako ʻaia, ʻo toe teu fakaʻuvea pea mo te ako ʻa te faiako ki tona foaki ʻae ki te ʻu kiʻi fānau. Pea hili te koga ia ʻaia pea mātou toe hilifaki atu ki ai ia te felianima hili hoʻatā fuli, mai te hola 2 ki te hola 3 vaelua, ʻe ulu fuli ia te ʻu kiʻi fānau ʻaeni ʻo faigaoʻi tuʻa, pe ʻi te matematika, pe ʻi te fakafalani, kaʻe ʻaki ia te lea fakaʻuvea. Koteā te ʻu faʻahiga faigataʻaʻia Sualese neʻe feala ke koutou tau pea mo ia? Ko te ʻu faigataʻaʻia māhani pe ia ʻae ʻe tau pea mo te faleako fuli, he mole hala he faleako ia mo te ʻi ai pe tona ia kiʻi faigataʻaʻia. Ko te ui ʻae ki te faigataʻaʻia, ʻa kita pe ia faiako kua kita poto pe kita ʻi te taʻofi ia te ʻu aga mālohi ʻa te ʻu kiʻi fānau, tahi ʻaia faigataʻa. Pea ki te faigataʻa leva ia ʻae ʻuhiga mo te mahino mo te palalau ʻa te kiʻi fānau, ʻa kita pe leva ia te faiako ia te kumi puleʻaki moʻo haofaki ia te koga ʻaia. ʻE ke toe kau Sualese ki te ʻu nima gāue ki te lea fakaʻuvea. ʻI te temi nei ʻe feala ke ke lau ʻe kau ʻatatou ʻu lea fakafenua ki te ʻu lea ʻae ʻe maʻuli, he kua toe hā mai foki ʻi te temi nei ia he ʻu kupusiga lea foʻou? ʻIo, ko te fehuʻi ia ʻaia ʻe au fakaʻio ki ai. Mai tona ʻaluʻaga ʻae kua ʻave foki la ia te lea fakaʻuvea ʻo kau ʻi te ʻu sivi ʻae mai te lise. ʻE maʻuli ʻatatou lea, ʻi taku foki ia ui tokotahi ʻe maʻuli tatatou lea, he ka tou fesioʻaki pe tātou ʻUvea pea tou fepaoʻiʻaki, pe tou nonofo ʻi tuʻa puleʻaga pe ko Falani pe ko fea, kaʻe ke sio pe koe ki te lanu ʻo te ʻUvea ki tona teu, pea ko tātou ko te kau ʻUvea foʻi maʻuli lelei pe tātou. Kua ʻi ai ia he laka kehe ki muʻa ʻo te akoʻi foki ʻo te lea fakaʻuvea fakafutuna Sualese ʻi te ʻu faleako, he kua ʻi ai ia he ʻu tohi tānaki lea fakafalani fakaʻuvea, pe fakaʻuvea fakafalani. Koteā he tahi atu ʻu puleʻaki ʻe ke manatu ki ai ki te hoko atu foki ʻo te taupau ʻo ʻatatou ʻu lea fakafenua? ʻIo, ko te koga leva ia ʻaia Kasoagali, ʻi taku fakakaukau tokotahi mo taku fakaʻamu, ʻe mole au loto au ke pulihi ia te lea fakaʻuvea ʻi te ʻu vaega ʻaeni ako liliki, tafito la ia te ʻu kiʻi vaega liliki ʻae neʻe hoki hū mai, he tahi haʻu pe te kiʻi tamasiʻi ʻa mo tona senipa. Pea ko te ʻalu ia ʻo te foʻi maʻuli ako ʻo te ʻu kiʻi fānau ʻo kaku ki ʻoluga, au ʻamanaki au mo taku kole fakamatemate ki te kau pule ʻo te telituale, pe ko ʻUvea nei kātoa, ke ʻaua naʻa puli te fakaʻuvea. Moʻo fakakoloa ake pe leva ʻo siʻota temi felogoi Sualese, koteā leva ia hau faʻahiga mahino ki te kupusiga lea ʻaeni ko alialiki? ʻIo, ko alialiki, tuku pe ke ʻavatu taku mahino tokotahi ʻae ʻaʻaku, ko alialiki hagē foki la ʻe au sio atu foki ki he tama ʻe haʻu ʻe matalelei, pe kua ui pe au ʻe alialiki, pe ko he taʻahine, pe ko he tahi pe ia ʻae au sio ʻe matalelei, au mahalo ʻe lagi ʻalu ai pe ia te kupu ʻaia. ʻE fakamālō atu Sualese ki te ʻaluʻaga ʻo tau fakafaigafua mai ia te kumi logo, koteā leva ia hau fakaʻamu ki te hoko atu ʻo te akoʻi mo te taupau ʻo te lea fakaʻuvea? Ki tona leva ia hoko atu ʻae pe neʻe au fakaʻamu ki ai ʻi te temi neʻe tā ʻuluaki palalau ai Kasoagali, ko taku fakaʻamu ke tuʻu ai pe ia te ako ia ʻo te lea fakaʻuvea ʻi te ʻu kalasi mālalo. Fakaʻamu ki te ʻu kalasi ki ʻoluga, ke lelei kehe age la te ʻaveʻave ia ʻo te lea fakaʻuvea ʻa te kau taʻahine ʻae kua maʻu pepa maʻoluga ʻi te fakaʻuvea. Pea kāiga, ko te gataʻaga atu la ʻaena ʻo he kumi logo neʻe fakahoko ki te fafine ʻaeni ko Sualese Hanisi mai Ahoa, ʻo ʻuhiga pea mo te talanoa ki te lea fakaʻuvea, ʻe mātou tau ʻi henī pea mo ʻofa atu.